Ai dia mengenali Tuhannya. Wa man arafa nafsahu, inai ngisseng kale toje-toje'na, faqad arafa rabbahu, pasti naissengi Karaenna. Wa man arafa rabbahu, inai ngisseng Karaenna, faqad jahila li nafsika, nadongokang mintu kalenna. Nasaba' apa? Anu tena gitte apa-apanta. Nakana Allah Ta'ala, "Kupa'jariko Muhammad, tapi pa'niaka inakke." Makanya tu Muhammad linrung ri Allah Ta'ala. Hadirin dan hadirat jamaah Tazkiratul Maut, insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah subhanahu. Makanya al-insanu sirrun wa ana sarru. Manusia itu adalah rahasiaku dan aku adalah rahasia manusia. Makanya ikatte intu nacokkoki Allah Ta'ala, narahasiakangki Allah Ta'ala. Keboyami. Inai kulle antappui. Kemai pammantanganna anjo massang tawwa ri kalenna. Nai kira-kira ngisseng? Nai kira-kira ngisseng? Makanya, Pak, Ibu, saking pentingnya belajar. Biasa nia' tau nikutana, "Naka tena kulle Pak Ustaz, apa sih, Pak? Rahasia, entar nesseng." Tidak apa-apa, anu saja, kasih saja gambaran. Tema kicappiangi kamma cincing. Artinya, Pak, Ibu, iya mintu nakana Allah Ta'ala, "Farik binafsika, tinggalkan kemanusiaanmu." Ero' kingisseng, kasih janjata sih Allah Ta'ala. "Hai Sayyidina Masratul dunia, hai Sambahi, keluarlah ke duniaku. Aku bertubuh padamu, kuperhambakan kamu sebagai sifatku." Sampai 15 tahun usiamu, narapi' 15 taung umuru'nu, man talabani wa janani, wa man ajanani wa abubutu, wa man abubutu qataltuhu, wa man qataltuhu faladiyatuhu, wa man faladiyatuhu fanadiyatuhu. Punna narapi' 15 taung umuru'nu, boyapi gappa-gappaya, issengpi asassaya, boya ri matenaku, assenga ri maniakku niaji antu na assa matenaku. Punna nugappama manassa kungai mako, ri kungainu lakubuno, kuanco, kupatokkongko. Na kalengku patokkonga. Iyaminjo tuntani ba'ya, ni proses taubatan nasuha. Sudah ada empat kematian dilalui Bapak Ibu. Mati apa? Mati hissi, mati suri, mati ma'ani, mati ma'nawiyah. Tinggal satu kematian belum dilalui. Apa? Karena lima. Iyamintu sumpayanna nikana, "Al-mautu khamsatu syai'in." Kematian ada lima. Mate hissi, mate suri, mati ma'ani, mati ma'nawiyah, mati majasiyah. Mati meninggalkan badan, mati meninggalkan panca indera, mati meninggalkan perasaan, mati meninggalkan kekuatan. Cocok mintu punna kikana la haula wala quwwata illa billah aliyul azim. Maka punna tena pakipahangi lalanganna ni kalimaka, pitikana-kanaki mintu. Apa terjemahannya punna la haula wala quwwata illa billah aliyul azim? Coba Pak Sabri. Anre rukar kuleku. Tidak ada daya dan upaya. Tidak ada daya dan upaya. Iya. Berarti tena pakkulleta siagang panggaukanta. Jadi siapa yang punya perilaku? Inilah rahasianya kita. Siapa yang melakukan? Siapa itu salat? Inainjo angngintengang sambayang? Inainjo nyomba? Ya kan? Nasaba' nikuta'nangi Nabita ri Padang Mahsyar, "Muhammad, umma'nu njo? Punna naassengki Karaeng, ummakku intu. Punna tena naassengki Karaeng, teai antu ummakku." Apa nakana Allah Ta'ala? "Punna teai umma'nu Muhammad, teai tongi atangku, na'udzubillah min dzalik." Iya. Iyaminne susah inne punna gitteji angngani natanniani. Angngura punna Pak Desata, Pak Desa, Pak Sabiri, punna si nia' pattempo-tempoang pa'gaukang, nakisipa'cidongang sipanganreang, nakiani, kupa'desaku njo nampayangkongi. Ah, tena taungku tau kammanjo. Kira-kira ngura pakkasiatta Pak Sabri? Mamarai. Mamarai. Iya. Bo, jari ngurami punna Pak Bupati tena nakuiki. Iya. Angngurami punna Pak Gubernur tena nakuiki. Inni Allah Ta'ala pamarenta tunggalaka sallang ri alamul mahsyar. Iami antu na nipalaki jempolo'na Na'bi Adam, jempolo'na Na'bi Musa, jempolo'na Na'bi Ibrahim, Na'bi Isa, Na'bi Muhammad, apa saba'na? Iaminne limaya wattu massing nia' ampatangi, nia'pa rekomendasina ri alamul mahsyar. Iaminjo nikuangi sapa'a, rekomendasi pengakuannya. Oh iya, le'baji nantengang sambayang subua. Inne tanda tanganna, e. Le'baji nantengang sambayang loroka, inne tanda tanganna, e. Le'baji nantengang sambayang asaraka, inne tanda tanganna, e. Le'baji naentengang sambayang manggaribia? Nne tanda tangan, nne. Le'baji naentenga sambayang Isaya? Makanya iamintu na lima warna. Lima bendera ri Padang Mahasar. Punna nia'mo tanda tanganna Na'bi Adam, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Muhammad. Ih, apa pi pole? Hadirin dan hadirat jamaah Tazkiratul Maut, insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, Bapak Ibu, ilalang tallasatta ji anne, gantingang tamatenta anne, ilalang cenggere'ta anne, kipa'matu-matui. Iami anjo, Bapak Ibu, punna nasareki akal Allah Ta'ala, nasareki otak untuk berakal, akal untuk berpikir. Cobami, mulai saat ini, sanging niaki kipari akal Allah Ta'ala, sanging niaki kipari pikkirang Allah Ta'ala. Lanre niaki sanging kipari pikkirang, maka insya Allah nia'mi kipari ati. Punna nia'mi kipari ati, insya Allah sinampe nia'mi kipari nyawa. Iya. Insya Allah punna nia'mi kipari nyawa, insya Allah sinampe niaki kipari rahasia. Iya. Artinya, nakana Allah Ta'ala, "Fazkuruni azkurkum," u'rangia, naku'rangi tau. Maka punna sarra takkaluppaki, itena tonna nawa-nawaki Allah Ta'ala kamase. Cocoki tena? Iya. Jari, dijadikan nomor satu pangu'ranginta mange ri Allah Ta'ala. Teaki ngkongi joka, oh, anu kumuko, anu kumembar. Teaki. Kijadikan nomor se're pangu'ranginta ri Allah Ta'ala. Nomor dua, mange ri utusanna Allah Ta'ala, ri Nabita. Maka tallu, ibu-ibu, ya. Bura'nenta, nampa totoata, ya kan? Anaka, ya terserah kita mami injo, ya Bapak Ibu. Iya toh. Yang ketiga, yang penting ini rua ya. Tiaki, yang nomor satu dijadikan nomor selanjutnya. Betul tidak? Sepakat kita? Iya, mulai ini bang ya, insya Allah. Hadirin dan hadirat jamaah Tazkiratul Maut, kamu lo bikin dulu apa? Tina, Pak. Kamu lo. Iya. Jadi, kiusahakangi kijadikan nomor se're Allah Ta'ala. Gagana tongang tu Bapak Ibu, punna apapun aktivitasta, apapun kegiatanta, accidong-cidongki, ajappa-jappaki, attinro-tinroki, assikki-sikkiri maki, iya, atau tasbihki, atau at-tahmidki, atau tahlilki, atau takbirki. Tenanga tasbih, subhanallah, maha suci Allah. Tenanga tahmid, alhamdulillah, Allah maha besar. La ilaha illallah, tena karaeng passanganna Allah Ta'ala. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Jadi tasbih, tahmid, tahlil, takbir. Zikirki, la ilaha illallah. Baji'na tu punna sulung tawaki nappasatta. Nanaerang zikir ma'mole-mole. Nasaba' anne atia, Bapak Ibu, se're pammantang. Apa yang dituangkan ke dalam wadah itu, kalau tumpah, maka itu pula yang tumpah. Ibarat punna je'ne', enne galasi anne nibonei je'ne', punna lumpai pasti je'ne' tonji lumpa. Sama dengan kalbu. Anne atinta punna sangki isi dengan zikir, manna tanga ri muncenta, cukup ri atinta. Nasaba' tena antu nappibaca Allah Ta'ala, Bapak Ibu. Tena jantu nappibaca Allah Ta'ala, tapi appiatiji. Jadi, appiati Allah Ta'ala. Tena tannaisseng Allah Ta'ala. Antu nania' baca antu, anu Allah Ta'alaji pa'nia'. Sikamma bacaya. Iaminjo nimaksu ilmu syariat. Sikontu baca-baca panggaukang batangkalea. Nasaba' nakana Nabita, "Wassareatu anta'budallah." Na anjo nikana sarea panynyombanna batangkalea. "Wattarekatu antajunubi." Na anjo nikana tareka panynyombanna atia. Tekamma bate nanynyomba atia, Bapak Ibu. "Wal hakikatu antasaluhu." Na anjo nikanaya hakeka panynyombanna nyawaya. Iya. Tapi nakana pas tena, tapi punna palangngere' nakana biasa tappu-tappu jore. Jadi luar biasa to ini Pak moderator ini. Iya. Tadoro maki Bu, Pak. Tidak, Pak. Masya Allah. Tidak gimana Cino? Tapi pasabudi togoro, anggalesamo. Hadirin dan hadirat jamaah tazkiratul maut, insyaallah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, iami anne, Bapak Ibu, sannaka nakarannuang Allah Ta'ala. Iya. Jari, sumpae niulangi injo kelong-kelongna tu panritaia. Angkongia. Tumammenteng massambayang na tena pijappuna, arenji nasomba koce-koce nasujuki. Gampangji intu assenganna, Karaeng minangkammaya, kania'ji antu tamalakka ri atia. Qulubul mu'minuna baitullah, atinna tumatappaka balla'na Allata'ala, antu la'bi ri butta Makkah lahere'na, tapi batinna niaki ri katte. Ka'banne, Baitullah, balla'na Allata'ala. Iaminjo punna nia' tau ngunjungi kalau, manna poi pissi sa'bu, katena le'ba' sicini' patanna balla', rugi sapu pala' jintu, katena patanna balla' nabattui. Na'udzubillah min dzalik. Coba kita. Iya. Tema balla' apa, Pak? Tema balla' apa? Kanne. Oh, kanne. Misalna punna pasabudi lanibattui ri ustazka, natenaki, kikira nia' lantoana, utang sikali patanna balla'. Teng, betul ada joka lagi langkiokki nai' ri balla' tena di? Betul tidak? Parallu kimmaha. Jadi teki salah paham punna nia' akkana angkongi haji memang paki kalau. Nia' tau mangkongi ante kamma pi pole kalau punna haji maki. Maksudna kipiassengi memang injo nikanaya kahajiang. Iya. Teaki kongi kalau tadi padongko songko nakikana makalenta haji. Belum tentu. Iya. Hadirin dan hadirat jamaah tazkirah. Tena jadi, tena jadi. Hadirin dan hadirat jamaah tazkiratul maut, insyaallah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Iya. Agama tonji, punna agama ero' kituntu, muna kileri kamu mamange ri Afghanistan, na ri Makkah ji, ammumba Islanga, uru pammumbana. Tia maki lere, jore maki mangi kirise, keturunanna Nabita kiboya ki guru. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun, berguru pada ahlinya. Nakana Nabita, "Alaikum bisunnati wa sunnati khulafair rasyidin, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, wa tabi'ina wa tabi'in, wa min tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin." Pinawangi sunnakku, siagang sunna'na para sahabatku. Punna Abu Bakar apa tareka'na, Bapak Ibu? Nakasawandia. Punna Umar apa tareka'na, Bapak Ibu? Kaddaria. Punna Utsman apa tareka'na, Bapak Ibu? Asattariyah. Punna Sayyidina Ali karamallahu wajhahu radhiyallahu anhu bin Abi Thalib, apa tareka'nya, Bapak Ibu? Khalwatiyah. Kipile appaka nakui Nabita. Punna tena kipantamakki salah se'renna anne appaka, antekamma ki lanakui Nabita sebagai umma'na. Jadi nakana Nabita, "Wa alaikum bisunnati wa sunnati khulafaur rasyidin Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, wa tabi'ina wa tabi'in, wa min tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin." Pinawangi sunnakku siagang sunna'na para sahabatku, sesudah sahabatku, iamintu nania' nikana tabi'in. Tabi'in, tabi'in, wa min tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Nia' nikana generasi pelanjut. Makanya punna ero' ki guru, yang pertama dipertanyakan adalah nomor silsilah. Dari Allah ke Jibril, Jibril ke Muhammad, Muhammad ke siapa? Yang penting tarikatnya apa? Apa niajariangi saba'na Nabita, mulai dari Abu Bakar sampai Sayyidina Ali. Iaminne Abu Bakar angngajara ilmu syariat. Umar nisuro ri Nabita angngajara ilmu tarekat. Utsman niiseng ri Nabita angngajara ilmu hakikat. Sayyidina Ali karamallahu wajhahu radhiyallahu anhu bin Abi Thalib, niiseng ri Nabita angngajara ilmu ma'rifat. Satu-satunya nabi sekaligus dijadikan sebagai menantu adalah Sayyidina Ali yang mencapai gelarang doktor karamallahu wajhahu. Sementara Abu Bakar cuma S2 Siddiq. Hadirin dan hadirat jamaah Tazkiratul Maut, insyaallah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari tia maki, iaminne punna antama' maki ri appaka salah se'renna, insyaallah. Teaki sambarang. Harus ki nomor tabi'-tabi', nomor silsilahnya ri pakkuta'nang punna ero' ki appilajara soal tentang agama. Iya. Ero' ngaseng ki salamat tena? Ero' ngaseng ki salama'? Iya. Kereanga kira-kira sanna' nakarannuang Allata'ala? Kereanga sanna' nakarannuang Allata'ala kira-kira? Sannaka nakarannuang Allata'ala? Iami anjo passigappanna ataya siagang karaenga, sanna' nakarannuang Allata'ala. Iaminjo nakipilajara' ri se'reang nikana tu panrita. Antekamma carana napassengiangki' anjo nikanaya Allata'ala? Tanja'na Allata'ala nasaba' tallui. Wajahnya, wajah agungnya, wajah maha agungnya. Hadirin dan hadirat jamaah Tazkiratul Maut, insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harus jelas nih, Pak Sabudin, nih. Iya. Harus jelas. Iya. Harus jelas. Tengka nampa pi huruf, alifu, rate barisina kan, a. Rau barisina kan, i. Dapanna kan, u, a, i, u, a, yang juga. Ada. Padahal nih tea sumpah, tea jakareng punna nampa sa'ra, nataku asseng patanna sa'ra. Anu kiteai. Jadi hati-hati. Hadirin dan hadirat jamaah Tazkiratul Maut, insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun yang bagi lino, apa nakana Allah Ta'ala, hablum minallah wa hablum minan nas. Hubunganta mange ri Allata'ala hubungan vertikal. Tekamma carana, itu sifatnya rahasia antara roh dengan Tuhan. Hubunganta mange ri paranta rupa tau, iaminne nikana hubungan horizontal, itu hubungan emosional. Betul tidak, Bapak? Antekamma carata akrab? Antekamma carata kulle akrab? Tentunya assiasseng kiro ni, siasseng kiro. Katena kulle akrab punna tena kisiasseng. Tantu assiasseng kiro. Punna siasseng maki, biasa maki sitanro-tanroya, bantu mae kanre-kanreang, adalah sisare-sare, sisambe-sambe bersedekah, akhirnya akrabki. Akrabki, akkulle maki. Iaminjo nikana bajiki hubunganta. Sabab punna tak kenal, pasti tak sayang. Tak kenal, pasti tak sayang. Tak sayang, pasti tak cinta. Tegampa bateta angngari Allata'ala siagang Nabita, assiasseng kirung anjo niareng Allata'ala siagang anjo niarenga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat jamaah Tazkiratul Maut, insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Bapak Ibu, antu tu matea, assanrapang le'ba'ji antu taua asso'naya. Ri suattunna antu nikarruki, nacini'ji batangkalenna nikarruki, kania intu rampi'ta, rampi'na batangkalea. Na makanya nacini' ngaseng antu battua attimporong. Nacini' ngasenji injo tau sanna' pa'risi' assulu' je'ne' matanna. Jari nacini'ji tu batangkalenna nikarruki, nacini' batangkalenna nije'ne', nacini' batangkalenna niroko ri kaeng kapang, nacini' kalenna nisambayangi, nacini' kalenna nierang lampa. Iya. Makanya se're wattu Nabita battu ya'dakwah. Maka battu ri balla'na, ri balla'na bainenna nikanaya Sitti Aisyah. Maka nakana alammenteng ri paccidonganna bainenna Nabita. Maka nakana Nabita, "Hai istriku Siti Aisyah, teako mentengi ri pammempoannu atau ri paccidongannu." Ammempo poeng Siti Aisyah. Ammenteng, ammempo poeng bainenna, accidongi pole minro. Mangemi appa'lungang Nabita ri bongganna bainenna. Nipuru-purusumi bulu jenggo'na Nabita ri bainenna. Maka nia' nagappa tallu lawara' uanna ri bulu jenggo'na, maka tena nasadari bainenna Nabita Siti Aisyah ammatti' je'ne' matanna. Tinring ammatti'ki je'ne' matanna naung ri pirisi'na Nabita, ammuriangi Nabita ri pattinroanna. Wattunna muriang ri pattinroanna, maka nakanamo Nabita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Angngapako antu hai istriku Siti Aisyah?" Maka kuta'nammi Siti Aisyah, "Ya Rasulullah, antekammai pa'risi'na matea?" "Antekamma pa'risi'na matea?" Maka nakanami Nabita melalui tu panritata, Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Mapa'risi' dudui antu matea punna lanije'ne', nanipalele ngasemmo topea ri kalenna." Na punna nisossoro'mo akkunraremmi angkana, "Wau, ari-ariang laloa ansossoroka, mapa'risi' dudui kusa'ring batena massulu' nyawaku." Na punna laniroko'mo akkanami pole angkana, "Tea sadaka rorong tongkoki rupangku, nakucini' sai bonena ballakku bija-bijangku, kaia mami anne alloa, kale'bakangku sicini', ia mami anne alloa kusisa'la'mo anggenna allo kiamaka." Na punna lanierammo a'lampa akkanami pole angkana, "Awwau manggeku, wau anrongku, wau sari'battangku, wau anakku, makukammi anakku." Tea laloko eroki barang parekangi anakku, o ana'. Tea laloko eroki napakabeleng-belengi lino ana'. Tea laloko eroki nakarenai lino ana'. Tea laloko ana' eroki napassala-salang lino. Inakkemo anne ana', alle cini' ana'. Inakkemo anne rapang ana', namassing nubaku ri kalennu. Cini' mae inakke ana', nierang mama' lampa ana', natena niangngerangngang dosaku ana'. Jaji antu ana', barang-barang kubokoiangku ana', alle lalo papparekang gau' baji' ana'. Alle lalo appangngajiang ana'. Dasi na dasi anakku salama' ri lampangku. Nauzubillah, summa nauzubillah. Jari, nanicini'. Wattunna niangka' lampa, nia'ji rohnya nyawana ammanjeng ri batangkalenna. Nasapu-sapumi tubuna, "O tubu, kukamaseannu antu tubu, apa memang jaka le'ba' kukana tubu? Asseng memanga ri lino tubu, ri gantingang cenggere'nu tubu, ri kaminang tallasa'nu tubu, mateko sallang tubu, natassa'ra pa'mae'nu, solengko sallang tubu, natama'billa'mo matannu." Jari punna nipadongko'mo, itubu, ipanaung ri kali'bonu, nanialle tommo nipataba' rinring pammanjenganna, nanipanaung tommo butta niparumbua'na, nanipaentengi tommo nisang ri ulu ri bangke. Nanitiriki tommo je'ne', nanipadongkokiang tommo bunga ri tompo'na kuburanna, nanikio'mo pa'guru ambacangi talkinna. Wattuntamo anjo pilari'i bija pammanakanta, maka naummi nyawaya asse're batangkalea. Nisaremi pangngu'rangi silalonnaya. Maka natinring, accini'mi mataya, saba' billa'mi mataya, nasaba' nia'mi tallasa' siagang nyawa. Accini'mi paccini' niaka ri mataya, allangngere' tommi pallangngere' niaka ri tolia. Akhirna assailai, naciniki ri ulunna nia'mi malaeka' Mungkar dan Nakir. Nia'mi malaeka' Mungkar dan Nakir battu ri uluji ia naseseji buttaya, narenreng palu-palu tembagaya salang 70-a salapa'na. Nakamma gunturu' angngulappa' pallangngere'na, kamma kila' ta'bebena paccini'na. Punna appaui tapporasaki bara' pepeka ri babana, battu mae apa nakana, "E, tu beru jammeng, tu beru lingkariang ja, tu beru naung butta, ambaung mako ri katinroannu, sosara'mi topenu ri barambannu, sapu tommi lawa-lawa pokarirupannu, lakukuta'nangko, lakukusissingko, marrabbuka, inai karaennu, wa man nabiyuka, inai nabinu, wa man imamuka, inai imannu, wa man iblatuka, apa pandallekannu, wa mahdinuka, apa agamanu, wa man ikhwanuka, inai sari'battannu. Bapak Ibu, punna tau baji' sambayang, nia'mi ammenteng ri ulu santang jatta todong make kebo' sipasang. Apa nakana, "O sari'battangku, teako susa simpung ri pa'mae'nu, inakkemi anne pahalana sambayannu, inakkemi anne lanjawaki pakkutananna i Mungkar." Apa nakana, "Allahumma Rabbi, Allata'ala Karaengku, wa Muhammadin Nabi, Nabi Muhammad Nabbiku, wal Qur'ani imami, Qur'anga imangku, wa Ka'batu kiblati, Ka'baya pandallekangku, was Islamu dina, Islam agamaku, wal muslimina wal muslima." Iaminjo sari'battangku, hadirin. Iaminjo punna natinroki Bapak Ibu, jangan lupa mendoakan saudara-saudari kita. Allahumma ghafir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Artinya apa? Nanuangki Nabita, minta ridhonya dulu sesama saudara. Jadi, teaki angkana kalenta jabang kita. Kidoakan. Jadi, kidoakan ngasengi sikontu mahallo. Allahumma ghafir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Pintallu, nampa kibaca istighfar pintallu. Astaghfirullahalazim, allazi la ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilaih. Kianu minjo nai', lila anjo langi'-langitta. Nia'ji keleka, punna nia'ji keleka, berarti bellanja antu matea. Nanicini' tommo anjo, punna takkilo-kilo inja antu lampunna suruga, bellanja antu matea. Jadi, astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilaih, natombosi sanggenna langi' tuju alonjo'na. Istighfar kedua, natomboski butta tuju lapisi'na. Terus yang ketiga, iaminjo akhirat. Hadirin dan hadirat jamaah Tazkiratul Maut, insyaallah sama-sama dirahmati dan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini alhamdulillah di sana. Semoga kepergiannya ne, pa'lampanna ne, alhamdulillah, semoga tena na nia' hambatan, tena nia' tantangan, rintangan nahadapi. Semoga nisalamatkangi ri karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, anjo se're kasukkuranta, punna nia' tau matenta, nakibattu attimporong, kibattu appalele pa'risi, appalele nikanai pacce, kemudian nia'ki assamaturu, iya, apa, dalam proses penyelenggaraan jenazah sampai proses pemakaman, alhamdulillah. Kemudian, nakipakkuta'nangang ri seppe' balla'na, ri tetanggana, tenaja pangnginranganna, atau sebaliknya, punna nia' pangnginranganna, maka selesaikan secepatnya. Nasaba' Nabi pernah jijik sama mayat. Nabi tahu bahwa nia' hutang piutangnya, maka sepakatki para sahabatna, "Bayarrangi ero'." Saba' teai nasambayangi Nabita pada waktu itu, punna tena nalunasi inranna, nasaba' ta'gentungi roh nyawaya antara langit dan bumi. Hadirin dan hadirat jamaah Tazkiratul Maut, insyaallah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teaki bambawangi injo nikanaya pangnginrang tassisa'bu, 10 sa'bu. Anu ca'diaji intu sarro manraki, Bapak Ibu. Nisareki gambaranna. Temae tau le'ba' nia' tau nikallong ri buku juku' lompo, sarro angngallong antu buku juku' ca'diaji. Kamma tonji nikana pangnginranga, nauzubillahi min zalik. Tutuki nikana pangnginranga, anu sike'de' kana manraki anu lompo. Jangan sampai gau' 10 sa'bu. Iya. Jadi tutuki ri nikanaya. Jari napasangki tu panritata, Ibu. Ya. Tunaki ri kana-kana, kitutu ri panggaukang. Pakabajiki taratte'na sambayanta, nakijarreki pasanna anrong gurunta. Punna eroki salama' linota, salama' akhiratta. Sebagai kesimpulan, ceramah singkat nirapi' nirampiangki, apa sanna' nakarannuang Allah Ta'ala. Parallui kipiassengi Allah Ta'ala, nasaba' se'reji lappasalama', najaiki ero' salama'. Tentunya, punna siassengki lappasalamaka, pastiki napasalamakki. Punna siassengki patanna suruga, nasareakki suruga. Hadirin dan hadirat, jamaah Tazkiratul Maut yang insyaallah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sebagai penutup bahwa kesempatan kali ini, insyaallah mulai malam ini, mulai ini bulan, ini tahun, insyaallah, semoga ke depannya semakin memperbaiki. Manna teaki tu baji, tapi berusahaki sebagai orang tu baji. Na tena nitangkasi anne atia, nitangkasi atia battu ri nikanaya sipa'-sipa' kebinatangan, sipa'-sipa' nikana sipa' olo'-olo'. Nasaba' anne tu sebenarnya iami antu nania' nikana melempar jumrah di Mina, nasaba' iaminjo sumpaeng injo sipa'-sipa' olo'-olo' nisambila, nipasambila. Jari lalang tallasatta anne, Bapak Ibu, ilalang nia'ta inja anne nasare umuru' mala'bu Allah Ta'ala, cenggere' magassing tubu makasalewangang, kipammatu-matui lalo anne, nasaba' nia' pakkuta'nanga ri padang mahsyar, ke mana kau habiskan usiamu, kemudian kau pekerjakan apa tenagamu, rezekimu dari mana kau peroleh dan ke mana kau belanjakan. Jadi iami anne, Bapak Ibu, kesempatan kodong ia kipammatu-matui lalo anne, kisisikkang injo rezeki nia'ka nasareangki Allah Ta'ala, nakipake annuntu' nikanaya rurunganna kasalamakkanga lino tulusu' mange ri akhirat. Gantingang cenggeretta anne kaminang kajjala. Jadi semoga ikatte ngaseng nia' kehadiranne maka nia'ki najo'jokang Allah Ta'ala, nia'ki nasare petunjuk Allah Ta'ala sehingga nia'ki napaissengiang iami antu nikanaya rurunganna matea, rurunganna kasalamakkanga lino tulusu' mange ri akhirat. Sekian apa yang sempat kami sampaikan, semoga bermanfaat bagi kita semua.